विचार रखना चाहूँ, जेमा जो है आज जो वर्तमान के भूपेश सरकार हवय, वो सरकार ला लगत हवय कि छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना ला खतम कर देबो, तोड़ देबो, झूठा एफआईआर करके जेल भेज देबो ओमन के पदाधिकारी ला, तो संगठन हा खतम हो जाही। लेकिन आप मन ला बताना चाहबो, छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना लगातार हमर जल जंगल जमीन के लड़ाई लड़त हवय, यहाँ के भाषा के लड़ाई लड़त हे, अउ यहाँ के जो मूल निवासी हे, यहाँ के छत्तीसगढ़िया, ओमन के लड़ाई लड़त हे। पूरे प्रदेश मा छत्तीसगढ़िया मन के लड़ाई लड़ने वाला एकमात्र संगठन हे छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना। पूर्व के जो बीजेपी गवर्नमेंट हे, ओमा परदेसिया मन के बहुतायत के वजह से, ओमन के गलत नीति के वजह से ओमन सत्ता ला खो बैठिस। वर्तमान के जो कांग्रेस सरकार, ओमन ला लगत हवय कि आज छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना ला खतम कर देबो, तो छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना खतम हो जाही, फिर सरकार मा आ जाबो। आज लगातार, चाहे वो हसदेव अरण्य के मामला हो, हसदेव अरण्य मा यहाँ के जतना भी जंगल जमीन हवय, यहाँ के जतना भी पेड़ हवय, ओकर अवैध रूप से जो कटाई करवात रहिस हे भूपेश सरकार, एकर भी हम विरोध करेन। ये विरोध मा अमित भैया ला जेल जाए बर भी पड़िस। साथ ही तुएगोंदी वाला मामला ला तो भाई मन बता चुके हवय, लेकिन एक सबसे बड़े जो विषय हे कि आज सरकार मा बैठे वो जो दलाल मन हे अउ सरकार मा बैठे जो ओकर प्यादा मन हे, ओमन ला लगथे कि छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना ला खतम कर देबो। आज एमन के घर मा छापा पड़े हवय। आप मन ला बताना चाहूँ, भूपेश सरकार के जो करीबी हे सूर्यकांत तिवारी, सौम्या चौरसिया, जो ओकर निजी सह सचिव हे, ओकर घर मा छापा पड़े हवय इनकम टैक्स विभाग के। आज पेपर मा रोज छपत हवय, लेकिन धन्य हे ये सरकार, ये मीडिया के घेंच ला दबा के ओला कोंदा कर दे हवय। अतना छापामारी होत हवय, पूरा प्रदेश मा 27 से अधिक ठिकाना में छापा पड़े हवय, लेकिन धन्य हे ये भूपेश सरकार के मीडिया मैनेज अउ ये पत्रकार मन, जेन एक शब्द नहीं छापत हे। एक समय रहिस हवय कांग्रेस सरकार, जे समय इंदिरा गांधी के समय आपातकाल की स्थिति ला रहिस हवय, इमरजेंसी लागू होय रहिस हवय। वर्तमान के समय में भी कांग्रेस सरकार एक आपातकालीन, अघोषित आपातकालीन करत हवय। जेला पाथे झूठा एफआईआर में जेल भेज देत हवय, अउ जेला पाथे कोई भी आरोप में ओला फर्जी एफआईआर कर देत हवय। तो लगातार हम एकर विरोध करत हेवन अउ जो सरकार ला लगत हवय कि हमन ला दबा देबो, खतम कर देबो, तो छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना एक ज्वालामुखी बन चुके हवय। अउ आने वाला जो 2023 के जो विधानसभा हे, ओमा हम लोकतांत्रिक तरीके से जवाब भी देबो अउ जेन भी जो छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना ला तोड़े के, दबाए के प्रयास करे हे, ओला जवाब देबो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।